Assalamu alaikum, jamaaje, min ɗo silmina moɗon daga Dan Broadcasting System, DBS TV. Derɗiraaɓe, haa ngonɗon fuu, hannde bo min ngaɗani on barka be kikiiɗere welnde, min jaɓɓi on haa jawleeru meeɗen ndu Hannde e Janngo. Hannde e Janngo kala alat, min ɗon ngaddana on siriyaaji belɗi feere-feere. Hannde bo nder jawleeru meeɗen koɗo tilimɗo haa nder babal ngal. Duniyaaru no laatiri, min kam mi famata ko. Wakkere ɗon laaliti, wakkere ɗon nder seyo, kayto, sey bone, kamale, woɓɓe, sey bone, kamale, woɓɓe. Yawa, yawa, yawa. Les sons du berger. Ya, ya. C'est les sons de Garoua, de Maroua, de Ngaoundéré. C'est le son de Bertois qui cartonne à Yaoundé. C'est le son de Bolova qu'on kiffe grave à Bamenda. C'est le son de Boya, mais Douala est sur ça. C'est que le son de Bafoussam qui te met jam. C'est le son qui donne les kossam comme des malam. Wallah, ne soyez pas banal, entrez dans ce son maintenant. Passe-le dans les canaux, c'est un son des chrétiens musulmans. Ce son résonne comme un appel au rassemblement. Calmement, doucement, ce son est pour le changement. Ce son te donne la gamme, arrête de dire on fait comment. Si tu étais mécontent, ce son te fait sortir les dents. Je suis le berger qui rassemble les troupeaux. Tant que j'ai les micros, tu auras ce genre de flow. Que tu sois de quel village, de mon Sobajo, viens autour de ce morceau qu'on partage le goro. C'est le son du nord, du sud et de l'est. C'est le son de l'ouest, Wallah, ils sont pas en reste. C'est le son du berger, Tara, c'est made in Cameroun. C'est le son qui boom, c'est le son qui zoom. C'est le son du nord, du sud et de l'est. C'est le son de l'ouest, Wallah, ils sont pas en reste. C'est le son du berger, Tara, c'est made in Africa. C'est le son qui boom, c'est le son qui zoom. C'est le son des Seleka, des anti-Balaka, réconciliation RCA, le son de Mandela. C'est le son de l'RDC du Nord Kivu au Katanga. C'est le son des pro-Gbagbo et les hommes de Ouattara. C'est le son des Tunisiens, Libyens, Égyptiens. Chantons la vie c'est rien et mon frère n'est pas mon chien. C'est le son des Soudanais, Maliens, Kenyans, Éthiopiens, Somaliens. Renforçons nos liens parce que la paix est toujours bien. Voici le son qui veut plus parler de ces attentats perpétrés au Tchad, Niger, Nigeria et Maroua. Dites au Boko Haram que ce sont à lui dans le Coran que faire du mal aux gens à Ouzou Billahi c'est haram. C'est le son qui jaillit comme la paix dans l'Afrique centrale, l'Afrique de l'Est et occidentale, dans l'Afrique australe. Maghrébien, écoute le son, il te fera du bien. Tiens ma main, on a le même chemin, mon cher Africain. C'est le son du nord, du sud et de l'est. C'est le son de l'ouest, Wallah, ils sont pas en reste. C'est le son du berger, Tara, c'est made in Cameroun. C'est le son du Mi tammi ni haa woni pat derɗiraawo, to a laari gimol ngol kam a hiriti kadi koɗo moyjo en jaɓɓata nder jawleeru ndu ɗo, mo ɓe mbiyata be nasaraare Le Berger. Le Berger, a jaɓɓaama. Mi yetti ma be non yoddu waɗugo nder jawleeru Hannde Janngo. Ɗuuɗɓe ƴami amin, ɓe yiɗi wondugo be Le Berger. Le Berger wara nder jawleeru ndu Hannde Janngo ngam o wonda kadi be derɗiraaɓe maako, o holla ɓe kadi daraja, wato wurtugo gal jiha woyla lesdi Cameroun e nonnon bo nastugo berniiji mawɗi, yahugo jahaale e hollugo daraja al'aada meeɗen. Ƴamol aranol, Le Berger, moy on wiyete Le Berger? Ɗum gaynaako. Le Berger ɗum gaynaako, o mawni haa ɓaawo na'iiji, be'iiji, baali, haa Extrême-Nord Cameroun. Haa babal ngalewal. Haa babal ngalewal o fuɗɗi waɗugo musique. O fuɗɗi waɗugo musique, o wi hannde o yiɗi o waɗa musique. Wato mi yiɗi faamtugo, Extrême-Nord kam en anndi ɗo yaaji, nokkuure ndeye on Le Berger wurti? Gal Yagoua. Gal Yagoua. Lesdi woyla maayo. To, e ko waɗi kadi jotta, ɗume on yerɓi ma haa gal wakkere, wato ko laatini gimi e ko yaadata e man? Numooji. Numo. Numooji. Mi ɗonno ɓaawo na'i am, mi wi, tun mi foondanno mi fuufanno, mi foonda mi fija garaya seɗɗa, mi foonda mi wiya mi yiɗi mi yima, mi yiɗi mi ekkita noy mi watta, mi ɗo ekkita seɗɗa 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 haa mi yotti lesdi Adamawa. Mi yahi école, mi janngi haa ton. Mi wi o sey mi fuɗɗa. Gimol ɗonno fottina am, sey mi wi mi fuɗɗi seɗɗa seɗɗa man banni, hannde bo warti ɗum kuugal am. Wato yewende kadi, a ɗo tokkindiri be wato dabbaaji ɗi a aynata, ɗo maajum on kadi yerɓi ma haa wakkatiire, wato suɓtugo kadi nokkuure nde a laatini gal wakkere gimi. E ɗume on hannde yerɓi ma wurtugo wato nder ladde haa a warta nder berni? Mi wiino yo to mi yiɗi mi wartan yimoowo, sey mi tefa haa ɓe heɗitata yam boɗɗum, haa mi tawata himɓeeji je wallata yam haa mi warta yimoowo man ɓe. E jotta kam nde a fuɗɗi gimol man, ɗum sakli, ɗum hoore wato ɗum meemay wakkere kuugal ma na? Meemi wakkere kuugal am kam fakat, amma ɗo ma non fuu mi yiɗino warta kuugal am. En anndi o jotta kam, goɗɗo fotta be ma nder berni, a ɗo jogi, noy ma ɓe wiyata, moodibbo on tan mi wolwango en Fulfulde yeeso ɗo seɗɗa. Sawru je ɓe, sawru min kam mi wi'iri ɗum nonnon, tema to moodibbo wari, tema o wo'inan wolde man. Noy a ɗo waancida banni be man ɗo ka a ɗo tokkindiri be dabbaaji ma man haa nder berni fuu na? Dabbaaji am man ɓe warti ɗum, wato ɗum himɓe je ɗo heɗitam, je ɗo heɓitam nder ko mi ɗo yima man. Amma mi ɗo waanca be sawru am ɗo heɓa mi numa. Numta. Heɓa mi numta ko mi woni. Min man mi gaynaako, amma hande mi yiɗa mi yejjita ɗum. Hala man on mi ɗo wanca be sawru am ha mi yahata, ko to mi yahata mi yima fu mi ɗo wanca be sawru am man heɓa himɓe fama yo min man mi gaynaako, nana mi gaynaako on, amma hande mi yiɗi mi warta yimowo, mi yiɗi. A holla al'ada ma bo, wato a semtai ma wurtitidgo be ko a fini a tawi ha yeeso ummatore nder berniji mawɗi. Ba mi ɗonno wi'a on ha wakkatire fuɗɗugo shiriya ka, Le Berger wanci wato gure ɗuɗɗe masin ta, e bo o ɓaŋti daraja al'ada gargajiya jiya woyla lesdi Cameroun ha fijirde mawnde saliinde ha ko laati kadi ko ɓe mbiyata Africa un incroyable talent. O yalɗiri to ton, ha to ton o ɓaŋti daraja jiya woyla lesdi Cameroun. En larta kadi noy ɗum salori. Bonsoir. Bonsoir. Duniyaaru no laatiri, min kam mi famataako. Wakkere ɗo laaliti, wakkere ɗon nder seyo, kayto. Sey bone, ngam halleende woɓɓe. Sey bone, ngam halleende woɓɓe. C'est le son des Seleka, des Anti-Balaka, Réconciliation RCA, le son de Mandela. C'est le son de l'RDC du Nord Kivu au Katanga. C'est le son des pro-Gbagbo et les hommes de Ouattara. C'est le son des Tunisiens, Libyens, Égyptiens. J'entends la vie, c'est rien et mon frère n'est pas mon chien. C'est le son des Soudanais, Maliens, Kenyans, Éthiopiens, Somaliens. Renforçons nos liens parce que la paix est toujours bien. Voici le son. Qui veut plus parler de ces attentats perpétrés au Tchad, Niger, Nigeria et Maroua. Dites au Boko Haram que ce son a lu dans le Coran que faire du mal aux gens à Ouzoubila, c'est haram. C'est le son qui jaillit comme la paix dans l'Afrique centrale, l'Afrique de l'Est et occidentale, dans l'Afrique australe. Maghrébien, écoute ce son, il te fera du bien. Tiens ma main, on a le même chemin, mon cher Africain. C'est le son du nord, du sud et de l'est. C'est le son de l'ouest, wallahi, sois pas en reste. C'est le son du berger, mon frère, c'est Made in Africa. C'est le son qui boum, c'est le son qui zoom. À tous les peuples syriens, irakiens, palestiniens, à tous les réfugiés de guerre sur la terre entière, à chaque personne qui se bat pour sauver le monde. C'est pour vous amortir que je mets ma voix dans les ondes. Vous vous appelez comment, monsieur ? Bonsoir. Normalement, moi, je suis le berger, mais sur les papiers, ils ont écrit Vunung Dougou Augustin. Bonsoir, monsieur le berger. Ah. Ouais. Bonsoir. Merci, bonsoir. Oui, je suis très contente, je suis très touchée. Vraiment, merci, merci pour ce joli moment. Merci. Oh. Voilà, on se comprend. Hande kam mi tammi on pat moɗon seyo mbari on ha saare. Téléphone amin ka ɗo wali sona daga min maɓɓitai téléphone. Le Berger, min kam hokkiti ma bolle. Ko mi foti mi viya, ɓe wari Africa Incroyable Talent kam ɓe wari ɓe waɗi casting man ha Douala, fototiri bo mi ɗonno ha ɗo ni ɗo. Sey mi vi, sey mi yahi banni man, mi holli ɓe ko min kam mi wawi waɗugo, ko mi andi man. E noy ɗum salori kadi ha wakkati man nde a yotti, en laari ha ɗo kam, e ɓe subtino ma, ɓe hokki oui maɓɓe, noy kadi ko tokki? Nde min yotti ha ton man, ɓe waɗi casting man bana ɓe waɗi ha ɗo nin. Sey ɓe waɗi sélection man. Min ɓe ƴogniti amma hikka ɗo ɓe vi sey min lora ngam min waɗanno, heɓa min yaha continuer ko min fuɗɗino man. Amma be équipe amin ɗo mari kugalji feere, min ɗon, min lansi jinni ha deydey wuroji feere. En ɗon yelani an kam mawri, inchallah, tammi kadi lortugo ha nder compétition man. Téléphone amin ɗo wali sona ha gal régie, to laadi taskake, mi yiɗi mi nota ko appel goɗɗo goto, tema kadi ɗuɗɓe ɗon mari haaje wolwango Le Berger. Salamu aleykum. Aleykum salam. No inde, daga toy? Inde Hafsatu. Daga toy, Hafsatu? Diga Mayo Wulo. Min ɗo keɗite, Hafsatu. Daga Mayo Wulo. A jamo? Jam, min ɗo keɗita ma. Min getti mon derɗiraaɓe, onon laaroɓe amin gal Maayo Wulo, on pat mon, min getti on, min ngaɗani on barka be kikiɗere welnde. Mi ɗo wondi be Le Berger, berger gurtiɗo dilli dandi. Mi yiɗi kadi o hollina amin hande wurtugo banni ha muɗum, ha ko a fini a tawi a dilla nonnon, a acca hama. Ɗo maajum ɗum hulnay ma, waɗa ko ɗume na, Le Berger? Hulni kam, hulni yam fakat, amma mi hoyi anya man, mi vi ko mi ɗo laara himɓe ɗo waɗa ha sera am, ha wakkere ni fotinay am, mi yiɗi mi yima ko ni heɓa himɓeji sanja, wato, jonde maɓɓe. Kanjum on bo, sai mi ɗon no gaynako man ha ɓawo na'iji am, mi fotti be himɓe jur ɗo volwina am haala maɓɓe, ɗo yeccam kujeji. Kanjum on hande mi vi sai mi yiɗi himɓeji faama ko min mai mi andi, ko mi ekkiti, ko mi nani himɓe yecci am haala man on, mi warti bana mi vi sai mi wanca, mi yaha mi yima ha yeeso himɓe, heɓa ɓe faama yonda. To, ɗo kam a hollini amin wato avantage ko nasara wiyata, bote kadi wurtugo ha muɗum. E ɗume on kadi tawata goɗɗo to goɗɗo ummi ha ko wato ha fini tawi? Ha ma kana en andi, ko a andi pat ɗo a ɗo wondi be man, ha wari a nasti dandi banni, ɗume on saɗirmaji je a heɓi? Wala ko kujeji ha duniya ɗo ka pat sai a haɓa on, wato kujeji man pat ɗum haɓre on, daga a tefa ko a yiɗi, heɓa ko a yiɗi. Wato an kam a wurti a heɓai saɗirmaji ko ɗume, kuje ma pat? Mi heɓi saɗirma kam fakat, wato, amma mi ɗo haɓda, mi vi mi fotai mi yacca ngam duniya man ɗum banni on. Ha mi wonno nane man fu, mi ɗon no haɓda, mi ɗon no nder haɓre on. Haɓre man bo fotai jinna, haɓre kam, a haɓan duniya ɗa ngam ɗon. Mi yetti ma, mi noota fahinta goɗɗo feere bo, tema woodi mo waddanta en boliiɗe mum. Salamu aleykum. Allô. Oui, min ɗo heɗita, no inde, daga toy? Inde am Aminatu daga Banyo. Aminatu, min ɗo keɗite. To, mi hofni ma Hajja Asma'u. Mi yetti. O, mi yetti, mi jaɓɓi koɗo maaɗa bo, mi yetti mo. To, koɗo hawte mon. Min getti. Mon ɗo fottani yam masin. Min getti mon ko ɗuuɗa. Yawwa. No a laari kadi Le Berger, yimɓe ɗuɗɓe ɗon laara amin, e bo ɗuɗɓe ƴemino amin dey min ngaddete ha nder jawleru ndu Hande e Jango. Hande kam mi tammi kala ɓen jooɗiɓe yeeso télévision maɓɓe pat ɓe keɓi kadi ɓe weltiniran be wakkati. Ɓe noosa goɗɗo gooto bako en yaha yeeso. Salamu aleykum. Wa aleykum salam. No innde, daga toy? Daga Idrisu Alaji daga Dumri. Idrisu, min ɗo keɗite. Aɗa fati? Jam ko ɗume. Alhamdulillah, mi jam. Alhamdulillahi ni. Hande bo temon ɗo min nanay min jiɗa, min wala yiite sam. Ayye, on ngala yiite na? Ok, na on gi kadi on ngaɗi sa'a on keɓi amin, no ɗum famɗiri fu on ɗon ndaara. En andi ɗuɗɓe kadi ɗo wontiniri be saɗirmaaji, ala yiite lantarki nder lesdi Cameroun. Ɗuɗɓe bo ɗo windana amin messageji maɓɓe daga gureji daayiɗi. Ɓen maajum je hawrata ha ɓe ndaara siriya Hande e Jango ko be groupe électrogène. On pat mooɗon derɗiraaɓe, min getti on, min ngaɗani on barka be kikiɗere welnde. En ɗon gondi be wato koɗo meɗen tilimɗo mo en ngaddi nder jawleru ndu Hande e Jango, Le Berger. Amma kadi en njaha yeeso seɗɗa be shirya ka, en kosa kilanta. Hande bo ha kilanta min taskani on wato, noy ɓe wirata ɗum, kuytaje mi tammi kam, modibbo wiyata kam na banni. Kuytaje ha jiha woyla lesdi Cameroun. Ɗuɗɓe kadi mi andi anda ɗum gal wakkere ɗo, ko malla ma woɓɓe feere kam ɗon laara ɗum, amma nasara ɗo wiya ɗum aubergine. Min wi'ete Aminatu Uwale, miɗo ƴewnita on ndaren Hande e Jango nder GBS be Asma'u Ali. Non woni. To kadi Aminatu Uwale, min gettima, min gaɗanima barka be kikiɗere welnde, an wato darjiɗintowo al'adaji ha woyla lesdi Cameroun, ko mi wiya kadi al'ada nga Sahel. On pat moɗon derɗiraaɓe, mi yetti on, mi waɗani on barka be kikiɗere welnde. Miɗo wondi be Le Berger. Le Berger, a waɗi jahale ɗuɗɗum e nonnon bo hande kam wato wurtingo daraja wato al'ada meɗen ha jiha woyla lesdi Cameroun waddi kadi himɓe ɗuɗɓe ɓen, ko nasara'en warotoɓe daga yaasi leddi, ngam en to en ɗonno siftora, Canal Plus fu warino tefi ma. Fakat. E ɗume waɗi ɓe wari ɓe tefi Le Berger? Ɓe laari, wato ɓe noddino am je concert feere ha Institut Français, Douala. Mi wari ga Ngaoundéré, mi yotti, mi waɗi concert man bo, ɓe woodi nasara feere je Canal Plus man ɗonno nder salle. O no laari concert man, ɓaawo man o tefi lamba am, o ƴewni am, o wi am yo ɓe yiɗino ɓe waɗa mini reportage dow am, heɓa mi yewtina ɓe noy on haala kuugal am, noy on mi waɗi haa mi fuɗɗi yimugo ɗo, noy na, noy na. Banni man tan on min naati en contact be maɓɓe. Nden a tawi bo kadi, wato haɗɗo man kamɓe bo ɓe wari, min laari ha imageji ɗo pat en ɓe ɗo holla kadi daraja wato al'ada jiha woyla lesdi Cameroun. Haɗɗo majum a yewti ɓe wato ha ko laati kadi daraja kuugal ngal a huwata, laati ngal durgo, e nonnon bo ɓaawo totton na jahil kamɓe tan. Woodi fahin ta ko min yehi min tefi, a andi minin kam journaliste'en kam min tefan tan. Min yehi min tefi babal feere bo, min fottotiri ha ton bo a ɗo waɗa kubaruji dammuɗi, a wiri ɗum Mbindi JT. Ko waɗi kanjum bo a fuɗɗi waɗugo? Kanjum bo ɓe lori ɓe noddi am fahin, amma ngam min mi walano Douala ɗo, mi ɗonno wara, mi lora mi dilla, mi wara mi dilla. E ɗume on ɗum waddante kanjum ɗo? Kanjum ɗum beero am feere on ƴewni am bo, o wi am yo nda woodi émission feere on ɓe ɗo waɗa, ɓe yiɗi goɗɗo on warata waɗa journal, o ɗo yima. O ɗo yima, o ɗo jalna yimɓe. O ɗo jalna yimɓe nder journal. Sey mi wari, na ɓe noddino yimɓe jur, yimɓeji jur warino foondi, amma ɓe heɓay ɓe. A andi bo, na ta'ugo ma, wato yo, wato sana'a ngal a subti huugo ɗo, ɗum sana'a mara je ɗuɗɓe ɗo wontinira be saɗirmaji, ngam ɓe ɗo kositira ɗum ngal wato jonde jiha woyla meɗen, ɗum wato sana'a ka mbambu. An a heɓay saɗirmaji ha wakkatire nde a wurti a fuɗɗi kuugal ngal na, Le Berger? Mi heɓi. Mi heɓi jur ma. Ban ɗume? Ha Douala ɗo tan mi yotti ɗo, mi walano saare ma. Mi walano saare, mi ɗonno mari beeroji am no, hande mi walana ɗo, jango mi yahan tefa pellel feere ha mi walata. Banni ma non tum tum mi ɗonno haɓda, mi yaha pellel ni, mi wiya mi yiɗi mi yima. Ɓe wiya min anda ma, a moy, ko a watta, noy na, noy na ɗo. Sey ɓaawo man, woodi himɓeji feere ɗonno hokkam toujours, no ɓe wi'ata? Ɓe ɗo hokke wakkati. Wakkati, ɓe hokkam wakkati, ɓe wi'a, nda min hokkata ma, min hokkete wakkati seɗɗa, heɓa min laara ko a foti a waɗa. Banni ma non, to ɓe hokki am wakkati petel banni ɗo ni, sey min kam mi hokka ko mi ɗo mari fu. Mi holla ɓe yo wato nda ko mi waawi waɗugo man ni, sey ɗo hilna ɓe, à chaque fois ɓe ɗo. A andi yo ko a wari ɗo en a wolwi ɗuɗɗum, amma yo wala ko a holli himɓe ko hilnata ɓe. Mi yiɗi a waɗina amin hunde je hilnata téléspectateur'en ɗo seɗɗa bako en yaha yeeso. Waren dilla, waren dilla. Mi vurti ladde, mi doggi, mi naati wuro. Mi sanjataako, mi jooɗan gaynaako. Allah ni vallam mi laata barkanteejo, haa mi hokka mon seyo, haa mi yaara mon yeeso. To, ko aɗo jooɗi waɗa haɗo, ummu waren dilla useni na a naalaaɗo. Waren dilla, waren dilla, useni ma baaba, waren dilla. Gaynaako, yalla. Derɗiraaɓe, ware en ndilla, wakkatire nde min ngaddanta on mboɗirka haa nder shirya Hande e Jango. Tamba ndiyam hi asbinteeki ɓaawo aawuki ɗum dow tari jeerindirɗi waɗoohi haa nokkuuje koniɗiniiɗe dow caɓɓe Ndawara, hoya wilititki ibgo e teɓireeki e kooli juuɗe, waɗanaaki hikimaaji feere-feere ngam sendindirki noone muuɗum. Ndawara Highland Tea ɗum caa'i aslihi haa dakam maaki e piyagol maaki. Ndawara Highland Tea ɗum caa'i ɓurduki nder caa'i fuu. Mi wi yo daada, noy bee makalaaje ɗo? De'ite soobiraaɓe am, on fuu mooɗon on keɓan. Mi wi yo deerɗam, to a ɗon yawa, nda makalaaji haa to. Malla dara, reena bana luttuɓe pat. Lallay, yimɓe feere ɗon mara tiinde coggu. Mi wi yo, a ɗon toɓɓa manga manga ɗo ka woodi ko a heɓata boo? Farin wannganga sakli yam sam. Mi toɓɓa peetel, kullum may ɗon umma tan. Ngam belnga dey, ɗume on a nyukkinta? Ko mi nyukkinta? Ɗum Soobaajo. Soobaajo boo ɗum ɗume on fahin? Ɗum farinwa Moulin Coq Rouge, e walaa haa tawataa nga boo. Ko haa butikiyel ɓadiiɗo? Ooho! Daada makala, mi yiɗi makala 500. Ee, lallay, kuugal kam huuwaama. Daga hannde farinwa Soobaajo mi waɗirta makalaaje am. Soobaajo, ngam belnga, nden boo nga ɗuuɗnga. Assalaamu alaykum, deɗiraaɓe laarooɓe shiryaaji DBS TV. Hannde boo en ɗon nder shiryaaji meeɗen ɗi Hannde e Janngo bee Asma'u Ali. Min boo innde am Salma Sharifatu. Hannde boo mi taskanake en kuuje pawne ko laarani ɓanndu. En anndi tum min ɗon kolla on haala ko wo'inirta yeeso. Hannde boo mi waddani en kuuje ko en ngatta heɓa ɓalli meeɗen ɗigga, mbooɗa. Mi anndi kadi on ɗon anndi huunde nde, on anndi on, avocat. Avocat man on poti on kawta bee geeraaɗe walla bee citron. Amma kadi nden mi wowi waddango on may. Hiddeko kadi mi yecca en kadi no en ngatta en kawta bee geeraaɗe man. A foti a hoosa avocat ma banni kadi a fecca nde. To a fecci nde, a hoosa a waɗa taasel ma banni. To a fecci, a waɗa taasel ma banni. Sey a heɓa kadi avokaare man boo a heɓa ɓenndunde, nde ɗo ɗiggi kadi, ngam heɓa to a laanyi ɗo, heɓa nde ɗigga, pusa, nde hawta. A waɗa banni, avokaare ma waɗi banni, a pusa kadi a hawta, a jillindira banni. To a laawi, a laawi banni. Ayi, a laawi, a laawi, hawti banni, suy kadi a hoosa yeeraande, a pusa yeeraande man. Yeeraande boo en anndi ɗon mara ndiyam ndaneejam haa nder ton. Taa boo on koosa ndiyam ndaneejam man on jillindira. On pusi yeeraande man ɗo, on itta ndiyam ndaneejam man. To on itti ndiyam ndaneejam man, sey on koosa kadi luttata je wonata jaune haa nder man kadi. On loowa, on kawta bee avocat. To on kawti bee avocat, sey on laanya. To on laanyi banni, naa yi hawti kadi. To hawti banni, suy kadi a hoosa citronyel peetel kadi, a wara kadi a ɓiɗɗa citron may. To a ɓiɗɗi citron boo kadi fahin sey a hawta. A hawti, a laawi, a laawi banni. Hawti, a laawi banni ɗiggi. Suy kadi a hoosa. A ɗo mari wakkati ma kadi, ça dépend haa wakkati ma. A foti a mari wakkati ma jemma, a waɗa a mayɓa ɓanndu ma pat. To a mayɓi ɓanndu ma pat jemma, a foti a waala haa fajira a yiiwa. Bon, to a tawi a walaa wakkati boo, a foti a waɗa ko bana yaake to a yiɗi wurtaago. Nder mintiyel ma seɗɗa ɗo, a waɗa tan. To a waɗi ko minti ma 10, a waɗa kadi a yiiwo. Banni kadi en tawan ɓalli men ɗiggan, mbooɗan, ɗum huunde hoynde boo fahin. Naa ɗum naa en mbiya yo kadi sey to way min mi mari moyen, walla a'a, wayne min kam mi walaa ko mi wo'inirta ɓanndu, mi walaa ceede soodugo kuuje je mi wo'inirta ɓanndu. Ɗum huunde ɓuraay huunde dala 10, 20, a wo'ini ɓanndu ma ɗiggi, wooɗi. Deɗiraaɓe, banni hannde boo mi koɗo on, mi waddani on haa kuuje paw. Sey asaweere waroore boo mi waddana on kuuje feere. Woodi boo yimɓe feere ƴewni ƴami haala ko laarani ko en bolwino asaweere saaliinoonde, haala ko laarani ɗiggingo yeeso bee ko ɗelkinta yeeso. Bon, ɗum huunde ɗo sukar on bee leemu. Ngaɗino asaweere saaliinoonde. A hoosa leemuyel ma, ta'a leemu, sey a hawta bee sukar, a jilla, a waɗa bee éponge ma wogga. Kanjum may on. Deɗiraaɓe, sey asaweere waroore boo mi taskana on kuujeeji feere. Sey yeeso mon. Min ngetti Sharifatu bee waddango amin mbooɗirka kala asaweere fuu haa nder jawleeru ndu Hannde e Janngo. Onon derɗiraaɓe laarooɓe amin, mi yetti on, mi waɗani on barka bee kiikiiɗeere welnde. On ɗuuɗɓe on ɗo ƴoona amin, amma kadi sey on njaafa, yeeso ɗo seɗɗa min maɓɓitan telefon haa min keɓa kadi min noota boliiɗe mooɗon. Amma bako maajum woodi ko Le Berger taskani amin. To gal régie to ɓe taski, ɓe ɗo wondi bee meeɗen, woodi instrument je ɓe yerɓinta amin ngam Le Berger weltinana amin wakkatiire nde haa en njaha yeeso fahin. Aye, jorom ɗum, jorom ɗum, jorom ɗum, jorom ɗum, aye, jorom ɗum, jorom ɗum, aye, jorom ɗum. Aye, jorom ɗum, jorom ɗum,Jorom ɗum, jorom ɗum, aye, jorom ɗum, jorom ɗum, aye, jorom ɗum. Oɗo mari duuɓi 18. Oɗo mari ɓukkoyji bo tati. Ɗum Sureya ɓingel malam. Mbelu maako dari jiga o acci kosam. Wayo, sehe boji, bone be dole, kanjum tan o andi. Nde mi ƴemi mo, ko a waɗi gonɗi hebbini gite maako yurmi. Aye, jorom ɗum, jorom ɗum, jorom ɗum, jorom ɗum, aye, jorom ɗum, jorom ɗum, aye, jorom ɗum. Aye, jorom ɗum, jorom ɗum, jorom ɗum, jorom ɗum, aye, jorom ɗum, jorom ɗum, aye, jorom ɗum. Ɓe juli mo, be dole, ɓe ɓangi mo, be dole, ɓe wali mo, be dole, Sureyya nange ɓingel ladde. Ɓe juli mo, be dole, ɓe ɓangi mo, be dole, ɓe wali mo, be dole, Sureyya nange ɓingel ladde. Aye, jorom ɗum, jorom ɗum, jorom ɗum, jorom ɗum, aye, jorom ɗum, jorom ɗum, aye, jorom ɗum. Aye, jorom ɗum, jorom ɗum, jorom ɗum, jorom ɗum, aye, jorom ɗum, jorom ɗum, aye, jorom ɗum. Sureyya, enfant du soleil, née à Tchatchibali, là-bas dans le Sahel. Hey! Elle est dans les pétrins, wallahi que même sa dignité n'est plus entre ses mains. Partout et surtout, elle a été violée. Son père, le marabout, lui a tout donné. Excision, mariage forcé, l'ont détériorée. Elle est comme un objet qui sert à décorer. Quand je l'ai regardée, wallahi, j'ai eu pitié. Quand elle m'a parlé, c'est en larmes que j'ai coulé. Triste réalité, qu'a-t-elle fait pour la mériter ? Cette chanson a-t-elle la force de la délivrer ? Yalla Baba, Ummu Dada. Hey. Wayo ho. Waye he. Wayo ho. Waye kiye, kiye, kiye. Wayo ho. Waye he. Wayo ho. Waye kiye, kiye, kiye. Useni. Useni Mafu. Heɗitam. Heɗitam. Useni Mafu. Useni Mafu, heɗitam. Aye, jorom ɗum, jorom ɗum, jorom ɗum, jorom ɗum, aye, jorom ɗum, jorom ɗum, aye, jorom ɗum. Aye, jorom ɗum, jorom ɗum, jorom ɗum, jorom ɗum, aye, jorom ɗum, jorom ɗum, aye, jorom ɗum. Aye, jorom ɗum, jorom ɗum, jorom ɗum, jorom ɗum, aye, jorom ɗum, jorom ɗum, aye, jorom ɗum. To kadi Allah hoynu jurumɗum haa nder jiya woyla lesdi Cameroun no foti. Allah daytin kujeji ɗin ɗo ɗo, wato ko wonnata, wato darajaji derke'en ɓiɓɓe rewɓe haa gal jiya woyla lesdi Cameroun. E bo yela meɗen hande kam ɓiɗɗo debbo be saaro muɗum laata kadi gorgiraaɓe, derɗiraaɓe, haa kadi ɗum pat majum ɗum dayta, e nonnon bo ɗum daytina kadi sababuji je en gontiniri gal jiyaji woyla lesdi Cameroun. Le Berger, a yettama be message, waato caatuɗum je a hokki saaro'en hande haa wakkatire nde ɗo ɗo. En ɗo yaha yeeso be siriya men, en ɓadake ragare, amma kadi en andi dottijo meɗen Modibbo Yali ɗon nder jawleru ndu ɗo ɗo. Hande bo, andi daga ko en fuɗɗi siriya ɗo min kam a ɗo haɓda non be fulfulde am ɗo, jotta kam ɗum wakkatire nde en bolwata fulfulde. Fakat. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiɗɗiraaɓe ndarooɓe shirya ka Hannde e Janngo. Hannde bo en ɗon haa shirya meɗen tilimka bako haa tumbere lewru wato joyaɓru ndu hitaande 2017 bako wowa. Dow majum en bolwan fulfulde, mbi'en haa dede ko larani, dede ko en bolwanno haala ko larani huccorgo. Neeɓay ɗo en heɓi be Sharifatu wari holli on dede yakeji pawne. Min bo miɗo wi'a ɓurna fu miɗo tigora dede ko o wolwi, kala ko o wolwi fu min bo mi waddana on goɗɗum feere dede ko fintinta en ha andugo yakeji terɗe. Nde en fuɗɗiri be terɗe, ha ko larani terɗe, en bolwi haala hande ɗelkingo, jalbingo yeeso, ko nandi be majum. En mbi yeeso to wirama ha terɗe, ɗum ɗo halli ha fulfulde, amma en ɗo wi'a ɗum huccorgo. Husorgo. En mbi'an hande bo en bolwan ha ko larani leeɓi. Ɗume woni leeɓi? Leeɓi ɗo woni kuje feere feere ha ɓii-aadamaajo. Leeɓi ɗo ɗum wato gaasa. Gaasa kanjum waɗi ɗum ɗon laata wato sumsumkoji, ɓe ɗo wi'a ɗi yarduɗi, e ko nandi be hande geram, ha ton ton wato Asma'u didata gajal muɗum, e nonnon baybayɗi, ha ton bo, ha ton wato o pinoto wato pinari maako. Ko nandi be kuje ɗe ɗo tati, fodde ko en jotta wato ha sukundu, ko wi'ete gaasa hoore, ɗon man worɓe femboto ka, rewɓe bo wato mooroto kan ɗon majum. Amma kadi fodde ko jotte ɗum ɗon, sey to on man taskani en ha ko larani yakeji wo'ingo gaasa. Amma min mi haati hande bo ha pinari, sumsumkoji, en mbi'a baybayɗi, e nonnon gajal ko larani hande geramji. Ɗum ɗo woni fulfulde meɗen nyalade hande, on gettama. E non tilimɗo ɗo jooɗi ha ɗo, gaynako. Hande e Jango ɗum suudu waynaaɓe. On jaɓɓama, on yettama Asma'u be dede ko ngaɗɗon ha taskaram ka ɗo ɗo. Min getti ma Modibbo Yali. Min getti ma be ko ɗuuɗa kadi, wato hande bo en bolwi fulfulde. Ko mi mandi, Modibbo wolwi haala ko ɓe mbiyata leeɓi. E nonnon bo o wi leeɓi laatake kadi ɗum gaasa. Gaasa man o fuɗɗiri be limtugo sumsumkoji. Naam. E nonnon o tokkitini be, noy ma, baybayɗi. Baybayɗi, e bo gaasa hoore, geram. Geram. Ɓaawo ton ton o timminiri kadi be gaasa hoore ko ɓe mbiyata noy? Sukundu. Sukundu. Wato rewɓe ma moora, e nonnon bo worɓe bo fembo. Fembo. Min getti ma Modibbo Yali, tema woodi mo yiɗi wolwugo fulfulde be ma, ha en nana mo. Salamu aleykum. Wa aleykum salam, Hajja Asma'u. No innde, daga toy? Hajja Asma'u, diga Domta min yoni ma, wato on seni amin be émission Le Berger ɗo. Min getti ma, Le Berger ɗo heɗite. Amma ko mi yiɗi kam Hajja Asma'u, ɓe nodde Le Berger kam, useni o yecca amin no ɓe ngaɗata ni, haa ɓe joga dabbaji, laata ɗi ndaɗa. Ɓe joga ɗume? Dabbaji, dabbaji. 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 Na, mi nanay boɗɗum. Mi faamtay. Dabbaji, haa mi hoosana mo wolde maako, o wi o yiɗi nayi. Gaynako yecca mo wato dabbaji no daɗirta, wato no jogirte. Ok, min ɗo keɗite, Le Berger. Mi foti mi wiya mo. Yawwa, shukran. Naam, non o wi'i? O wi noy na'i haani na'i jogire, noy gaynaako haani jogira na'i muuɗum, haa ɗi yaha yeeso? Ɗo kana, haa aynirgal? Mi anndi, mi nani, haa aynirgal ka a wonda be maɓɓe bana himɓe, bana soobiraaɓe ma tan. A ɓadita ɗi, a ɓadita ɗi, ɓe heɗitete, ɓe faaman ko a yiɗi, voilà, on wondan bana be woɓɓe ma, bana be deerɗan ka, bana ɓii Aadamaajo ni a ɓaditirta. Waato gaynaako be na'i mum kam, waato ɗon bana goɗɗo be waato soobiraaɓe muuɗum. Non, non. En hoosa goɗɗo feere boo nanndi en ɗon yaha ragare shirya. Assalaamu aleykum. Salaamu aleykum. Wa aleykum salaam. To on ɗon ƴoona, on daayta be télévision mooɗon, to naa non min nanataa. To kadi deerɗiraaɓe, to on ɗon ƴoona min, daayte be télévision mooɗon ko malla ma on usta kadi volume télé mooɗon haa en keɓa en faamtotira. En anndi kadi moodibbo wari wolwani en bolle kimmiɗiniiɗe. Min ɗon hoosano ko himɓe ɗiɗo bako en njaha yeeso be shirya kaaɗo ɗo, ngam en anndi kadi ɗuuɗɓe caka mooɗon ɗon maanda haa boliiɗe ɗe o hokkata en, waato haa ko laati kadi daraja wolwugo Fulfulde. Salaamu aleykum. Aleykum salaam. Noy innde, daga toy? Daga Ngawndal. Noy innde? Mohammed. Mohammed, min ɗon keɗite. To useni on yecca berger ɗo, berger ɗo useni naa banni ɓe waɗata, o hoota o ayna na'i maako. Min nani berger na. Ngam banni ɗo acciran waynaaɓe jur accan na'i maako. Waynaaɓe pat wartan nder berni si? O warta ɗo ragga mo na saare GPS. Banni. On annda boo on fuɗɗi on ɗon waɗa banni kam, waynaaɓe jur hootanan mon. Way, ɗo kam min kadi wolde ma ɗo ka nanndi am wolde gaynaako. To, en nani waynaaɓe. Jur, on anndi waynaaɓe boo, to a ɗon yi'a ɓe, ɓe ɗon tum be garayaa. Banni ɗo kam fakat. To, useni Modibbo Yaali son annda ɗo, on hoosata émission mon. Mi faami, Mohammed. Mi hofni mon. Mi faami. Min getti ma ko ɗuuɗa kadi daga Ngawndal. O hultori. Taa hultore, koomoy ɗon mari kadi waato ko ɓe mbiyata, noy ɓe mbirata be Fulfulde. Wato ko moy ɗo mari ƴongtorde muɗum. Yowwa. Amma min mi accay na'i am, wato mi hokki a, mi yecci a, a accani goɗɗo. Amiko am on mi wi, mi hokki mo, o wi o aynan ɓe. Amma mi ɗon duwala ɗo nin man jotta man fu, amma to mi heɓi bana wakkati seɗɗa, mi ɗo lora toujours, mi yaha laara ɓe. Min getti ma kadi. Derɗiraaɓe, mi tammini woodi kadi ko on keɓi, on faami. E bo on annda kadi ko moyjo fu ɗo tefa dabareji, wato wurtingo ko woni nder muɗum. En fotay kadi en wi'a yo hannde ngam le Berger wurtake nder, wato ha ladde nga warta nder berni ha o waɗa kadi ko o mari haaje waɗugo. En mbiyan kadi handanay waynaaɓe, e ɗum ko moyjo kadi kanyum on suɓtata ko marata haaje waɗugo bo, e bo annda daraja huunde maajum, nda ko ɗum foti ɗum waɗanammi, nda bo ko ɗum foti ɗum haɗammi. Modibbo, mi yetti ma, tema Modibbo liɗi a mari. Naam, Asma'u, ko mi mari deydey ko mi wi'ata, gaynaako haa woni fuu, bana no en ngiri mo ɗo, na en ngi o sanjaki, bana no en wolwirta. Daga ɓornance maako. Kanjum mi ɗonno wi'a on haa nder suudu Hannde e Janngo, haa a woni fuu jogu tu finatawa maɗa. Ngam maajum, a raɓan woɓɓe feere be a wondi. Kadi ngam man, deydey ko mbiyanmi, mi yetti kala ko watanta en hakkilo, sakko ntama himɓe Kayele yaake feere yiite ɗo ta'a haa maɓɓe. Fadilatu ewni o wi pawne ɗo fottana mo masin ta haa shirya Hannde e Janngo. En getti mo e mi yetti kala laarooɓe Hannde e Janngo. Inchallah ha shirya garan kam min teskanan on teskaramji feere feere. E nonnon an bo gaynaako, tokku laawol maɗa, jogu sawru maɗa, e baldu baldi maɗa. Amin. Yeeso, yeeso. Amin. Min getti ma kadi Modibbo Yali ko ɗuuɗa, en ɗo yaha yeeso be shirya ka, en ɓadake wargo ragare. Mi tammi woodi prestation feere je Berger sigani amin, non na malla wala? Mi tammi timmi sike. Bako en yaha yeeso kadi en hoosa ko himɓe ɗiɗo tato bako en timmina shirya ka. Salamu aleykum. Salamu aleykum. Wa aleykum salam. No innde, daga toy? Innde am Hajji Habibatu Layla to nder bannge debbo Alhaji Mammadu. Hajji Habibatu Layla a jaɓɓaama, debbo Alhaji Muhammadu, min ɗo keɗite. Mi wi sirya mon ɗo fottani yam masin, Asma'u onon may ma on fottani yam. Min getti ma ko ɗuuɗa. Kono ɗo o yi, projet ɗo fottani yam haa mi hatti walde baaba. Berger, mi tammini a seyake be nanugo. Mi yetti mon sey fajiri on, Allah yaaru en alal ɓaawo. Amin, mi yetti mon onon bo ko ɗuuɗa kadi be watango amin hakkilo. On ɗuɗɓe, on ɗo ƴona amin, on pat moɗon min fotay on nooti didgo, amma min getti on derɗiraaɓe. Salamu aleykum. No innde, daga toy? Diga Domta, Asma'u. Min ɗo keɗite. Innde am Dotti. Daytu be télévision ma, Dotti. Télévision kam mi dayi a, Asma'u. To, bisimilla, min ɗo heɗite. Amma jotta lutti a Asma'u a entina min. Bappa Sadu, Balama Dardala, Gone Nyambaka, Baba, ɓe poɗɗi man ndayna. Walay ɓe, inchallah, ɓe pat ɓe tammi warugo nder jawleeru ndu. Min ngetti ma ko ɗuuɗa. Min ngetti. Afnen Modibbo Yali bo boɗɗum. Modibbo Yali nani ma, o yetti ma. On pat moɗon derɗiraaɓe, min ngetti on be watango amin hakkilo. Na laari kadi ɗo Berger, ɗuɗɓe reklamino ma hannde kam. A yottake nder jawleeru amin. En ɗo hoosan yimɓe ko ɗiɗo fahin. Salamu aleykum. Salamu aleykum. Wa aleykum salam. No innde, daga toy? Jam, Aisha, daga Ngaoundéré. Min ɗo keɗite, Aisha. Min ngetti ma kadi, derɗiraaɓe, on pat moɗon, min ngetti on be watango amin hakkilo. Le Berger, en ngari ragare shirya ka, boliɗe ɗume on a foti kadi yeccugo, wato wolwango derke'en meɗen jooɗiiɓe gal wato calaje meɗen ɓen, majum ɓe tefata wurtugo ha ɓe ɗaɓɓita, ɓe ɗon ndeni kadi tema si na to gomnati wari hokki ɓe? Ta en rena. Ta en rena e ta en viya woɓɓe feere on warata walla men, ko yimɓe feere on warata hokka men nyamdu, hokka men ko en ɗo reni, ta en rena. En umma daga hande bana goɗɗo gotel, en cak en umma bana goɗɗo gotel, en yaha yeeso, en yaha en tefa, en yaha gal ko en yiɗi waɗugo, ko ɗon nder ɓernde men diga nden. Donc, en umma, en yaha en waɗa ko en yiɗi waɗugo. Ta en jooɗa en ɗon en jooɗa en rena, ta en jooɗa en rena. E ɗume kadi Berger sigani wato ummatoore jiha woyla lesdi Cameroun haa ko laati kadi ɓaŋtugo daraja gargajiya men haa ko warata? To, jotta ka Berger ka warti artiste, donc min kam mi ɗo resani mon, mi ɗon nder studio, mi ɗo enregistre album am. E donc, kanjum on mi taskinan mon. To mi meeti lorugo haɗɗo nin man, mi waran be man. Donc, min getti ma kadi ko ɗuuɗa, amma a wurtatako jawleeru ndu a waɗanay Hande e Jango a cappella personnalisé, banni ɓe mbiyata, si? Banni. Amma kadi mi yiɗi mi timmina kadi be siriya ka bako mi hokka ma boliɗe ha en keɓa kadi en maɓɓa jawleeru ndu. Derɗiraaɓe, on pat moɗon ƴooniɓe amin daga wato Maayo Wulo, daga Banyo, Ngaoundéré, Garwa Mbulay, e nonnon ɗuuɗɓe ɓe min keɓay on kadi nootugo. Mi yetti on, mi waɗani on barka be kikiɗere welnde. Ƴonotoɓe amin daga yaasi leddi, min ɗon laara lambaji moɗon, Niger, Nigeria, e nonnon bo Mali, Burkina Faso, on pat moɗon derɗiraaɓe. Min getti on, min ngaɗani on barka be kikiɗere welnde. Kuudidiraaɓe am be DBS TV. Modibbo Yali hawtande be Sharifatu, mi yetti on kadi be yaldirgo nder jawleeru ndu ɗoɗo, ngam en keɓa en ɓaŋta daraja wato al'ada meɗen finatawa ha nder jawleeru ndu. Wallitiiɓe am ha ɓawo caméra laati kadi Dale Bias, gal ɓawo to mi ɗo wondi be McDonald Tombo, Ali Meku hawtande be wato Ladi ha gal wakkere son. Derɗiraaɓe, on pat moɗon, mi yetti on, mi waɗani on barka be kikiɗere welnde. Simplice Boni, an fu, Simplice kadi, an fu mi yejjitay ma. Mi ɗo yela kadi en tammi fottugo ha nder jawleeru ndu asawere warore bana wakkatire nde, ngam en weltinira wakkatire meɗen. Mi ɗo sendira be moɗon be boliɗe ɗe Berger. Salamu aleykum. Duniyaaru no laatiri, min kam mi famata ko. Wakkere ɗon laaliti, wakkere ɗon nder seyo, kayto, sey bone, ngam halleende woɓɓe, sey bone, ngam halleende woɓɓe. Yowa, yowa, yowa.Les sons du berger.Ya, ya. C'est le son de Garoua, de Maroua, de Ngaoundéré. C'est le son de Bertois qui cartonne à Yaoundé. C'est le son de Bolova qu'on kiffe grave à Bamenda. C'est le son de Boya, mais Douala est sur ça. C'est que le son de Bafoussam qui te met jam. C'est le son qui donne les kossam comme des madame.Wallahi, ne soyez pas banal, entrez dans ces sons maintenant. Passe-les dans les canals, c'est un son des chrétiens musulmans. Ce son résonne comme un appel au rassemblement. Calmement, doucement, ce son est pour le changement. Ce son te donne la gamme, arrête de dire on fait comment. Si tu étais mécontent, ce son te fait sortir les dents. Je suis le berger qui rassemble les troupeaux. Tant que j'ai les micros, tu auras ce genre de flow. Que tu sois de quel village, de mon Sobajo, viens autour de ce morceau qu'on partage le goro. C'est le son du nord, du sud et de l'est. C'est le son de l'ouest, Wallah, ils sont pas en reste. C'est le son du berger, Tara, c'est made in Cameroun. C'est le son qui boom, c'est le son qui zoom. C'est le son du nord, du sud et de l'est. C'est le son de l'ouest, Wallah, ils sont pas en reste. C'est le son du berger, Tara, c'est made in Africa. C'est le son qui boom, c'est le son qui zoom. C'est le son des Seleka, des anti-Balaka, réconciliation RCA, le son de Mandela. C'est le son de l'RDC, du Nord Kivu au Katanga. C'est le son des pro-Gbagbo et les hommes de Ouattara. C'est le son des Tunisiens, Libyens, Égyptiens. Chantons la vie, c'est rien, et mon frère n'est pas mon chien. C'est le son des Soudanais, Maliens, Kenyans, Éthiopiens, Somaliens. Renforçons nos liens parce que la paix est toujours bien. Voici le son qui veut plus parler de ces attentats perpétrés au Tchad, Niger, Nigeria et Maroua. Dites au Boko Haram que ce sont à lui dans le Coran que faire du mal aux gens à Ouzu Billahi, c'est haram. C'est le son qui jaillit comme la paix dans l'Afrique centrale, l'Afrique de l'Est et occidentale, dans l'Afrique australe. Maghrébien, écoute le